Ngai, jan ta đăng ngai. Tran ntŭk koh tâm si. Sđah ai jan. Ngai. Bar he pa nih dơm jan ing ngai. Ntra tu ntra. Brơi mô vay. Ntra mô blau vay. Dơ sŏng đi si dơ mô. Bơ nây mô vay, tah tu ntra tu đăm. Mô vay pơ ur. Ta lŭng, ta lŭng. Hẹt lơm ro. Ro. Tăch tâng, tăch tâng. Ngai mŭk. Bar he pa nih. Nklô lah kơ yach ta ngim msao. Tâm pa ê. Na prăm lah. Hôl may nê. Ntrâu lah kai tu băt ăn hŏ. Hôl lah yơh pơkhan may nê. Nê, yơh khua. Măt ao yŭt lah ndŭng ai dơ̆. Ao yŭt ndŭng ai tâm răm tâm bê. Nau njăp tơ si tơ jŏ băt. Mô bah. Ndeh tơm mâm păng tơm si, ndeh mô ô dŭm mơ dă. Rŭng rŭng hao hao. Dê ma bôk khôl i mbôk si dô. Tâm trôm nê. Nau hai pah rjăp mô pah. Bơ nê mâp ôh pa kek pah mê. Pa mbut si nê kek. Par vâp, par vâp kơl pah. Lah lăng pah tâm trôm nê hŏ. Lôch tah rok nê mơ mâp hê. Ma ay rkăng ui njră ui tê krŏng trong tai ma jêh. Păng tôn. Ma geh ntŭk sân bu geh ma ntŭk koh tâm si, kăt tâm si nê. Ma luh đar luh ui bah. Ndơ tâo geh ma mong tâm si, tâo geh ma găp tâm trôm nê. Ma blau ma tah. Ma pơ bơh hê pơ năm. Chô ma ay pơdah pah pơdah dôk. Ăp ma kai tơ nơ. Ui, ta chơ nơ. Jangan mai ya, tu ngendap ya. Chơ nơ, em ram lah nơ. Sa rai san. Ntŭk sat mân rŏng. Tơm sat. Yơk ta ăn đah găng ôh ta. Plăt i pơđêch ngai dôl mpônh ma pơluh ta. Krêp pê na. Rô mô bê. Ba trô pui. Rô mô ba. Ndam. Ndam rhă njêk. Ndam njêk ăn kon Bunong. Ba blau, blau may. Blau pĭt ndeh. Yơ krêk krêk ta ăp ndê lăng blau dôm. Ăn kon sau tê ma kat ma uănh. Hơi lê blau ăp ndê, hơi blau ma ndam ndai dôm. Blau pĭt ta. Mba kơ hên ăt. Pŏng rvư̆ tơ ngai. Long tay nau kan kon Bunong tu. Rem broi ta dôm bu blau sơ, gleh blau bu sơ, tu blau sơ ăp ntil. Tanh phay mơ ban nâng kon bu. Kon sau bơkai. Ntŭp nau ndĭt o ach phay ba. Mâm lah ngơ kon sau thâo bơlư bê jĭt la ê ka nơ. Ngơ. Hăt băt. Bông mây dê, lĕ lôch prăp răm yô, ăp ntil. Phay lĕ ăm geh, ăm gĭt, ăm blau phay. Dônh yơ, dônh yơ. Dô, tô al măn tay, oh mon kon sau dô. Mai bơ ta mơ hŏp blau, ê pah, dô dô. Lŭ lo. Tiar lŭ tiar lo sa mơ blau. Kêng kon kêng sau mŭk. Ntau ndrong. Chi ndrong yơn ndrong miung prăng. Ta ma gĭt. Ndĭt tô ndĭt. Trai tô trai, o tô o, mưch bu mưch, rmot bu rmot. Ăp ntil bu soh bu prêch. Hôm blau lah nkoch nau rih Bunong he dô. Ai ta he sa bia pô dê. Ai sa bia pô, ai sa ăn ôm, dô dĭng bơ gĭt pha dô mây. Nau gĭt lơ. Nau sa bơ ôm, sa ndơ bơ ôm. Lah wa lah rngôch hŏ. Hên ngơi ba tây ba di ba bơ blau. Ba đih aơ, ba đih dô, ba đih ăp ntil đih. Hên ăm tâm bri mi dô, dô tô al đam njêng dô, oh mon kon sau. Khân may srôih ka thơm, dơ̆ nsum kan hŏm. Bơ lau ueh dô. Ôp sep, ôp bndran. Dô mô kan ih ră glă rau glau mô ndô mây, ôp blau. Mây ăm tâm bri kơ gê bơ. Ai sreh năch ir n'hang kar tâm hên nkoch mrê ta. Ping bri ping da, ping tô da jêng da. Phay bơ ping gĭt lah he mây. Hôm lah ueh na. Anh hôm tu bu păng he bơm dơi. Hŏ lôch ơm tŏ. Anh lŏ dơ. Hôm tu bu păng tŏ tŏ. Anh đam mê ran dê kem ma keh kâu. Hŏ lôch. Ai kan dê. Trinh ma trinh hao hao wơt wơt anh, trinh chê ri ha. Blau brai ma blau. Quality mà à hả? Ủa, lĕ hơi là không kích được vậy? Dạ, hơi ir hả? Đã đơm 2 phân đơm. Lah nê hơi. 2 phân đã 8 phân hả? 2 phân đã 4 phân găm.